El at tuq jun nekit itx' cha n-ex b'etel txol jay. K'ontil tuq taq'un, cha nka'yin kye'j kye pich' aj nkye lipan twitz ka'j. El tuq tachb'e' ki'j kye pich' titza' kyetz nkye lipan. K'ontil tuq jun kiti' nel tachb'e' tetz, nel tq'ajab' tzan tb'antik tlipan naqe kye pich'. K'ontil nxob' ti'j kye wich bix k'ontil nel tq'ajab' ti'j te quqil tim wakx. Tetz a'ox tgan tzan txik lipan. Tetz o wok tjun ch'i' kyaqil stzamal pich' aj xome' txol k'ul, bix ikxji wok tk'ulu' kab'e' txiky' b'an tb'anil bix b'an q'u's. O k'ulet te txiky' bix woken jun yolb'il, tuky'i aj yolb'il wonen tzyul te txiky'. O wok stwa' te txiky' tzelti'j. Te itx' o jax twi' jun tq'ab' tze'. Tetz nchalaj jet tuq tb'antik txiky'. Xik lipan, tuj tnab'l qa b'an tuq te txiky'. K'on naji oqet tz'aqik txe' tze', aj oqet tb'isu' k'ontil wel galan. Ti' otq'umaj ikjani: Qetz k'on chqe k'ulu' aj qoxe'l te q'i' tuj jun il. Tetz o witzk'an, nwitan tuq tajsik jun k'oloj tq'uq'l tim wakx. O kyik' te q'ij, o b'antik te itx'. K'ontil pon tnajsa' tnab'l tzan toqelan bix tzan txlink'an, nchalajsan naqe nab'lin jun itx'.